Welcome to the Politics Watch. This is Sir P. Today, we have some research, but not my research. You've seen me do all kind of research over the years, but we know that's just a waste of time. Right? Research done by little YouTubers, right, simply are not worth taking seriously. But this one should get take seriously because of the people dem who help carry it out. We talk about Harvard and dem people dem. Yes, Harvard University. I'm gonna tell you all about it. Before I'm going further, I have a very, very special Patreon birthday shout out to King Jazz. We a talk about long time supporter. Been with the movement from as long as I can remember. There's some usernames that I remember from the very first year, from start recognize and spot people names and start remember dem. King Jazz was one of dem. So King Jazz, big up yourself. Right? Hope you live long until dem sun you, as Jamaican people woulda seh. Right? Appreciate the continued support non-stop. Right? You have people who dem seh dem a PIA, but really it's a case of you can't beat dem, join dem. They thought we'd be cancelled by now. They thought the movement would have been derailed by now. So now dem switch dem stance, right, and claim seh dem support the movement. But King Jazz, from day one, from we just start, bad mind scammers and make up things to get views. So big up yourself, Mr. Jazz. Wish you and your family nothing but the best. Mek we move into the video. The title of this research is Violence in Jamaica, an analysis of homicides 1998 to 2002. This was actually done all the way back in 2006, weh mi a see right here so. And Sir P already seh, when you ready want Jamaicans fi accept that two plus two equal four, we haffi mek a foreigner tell dem. Sure, you could get a Jamaican, you know, with 15 letters behind dem name, but there is no replacement for a foreigner saying the same basic things, right, that dem hear every day. For some reason, it just hit differently. Now, just to give you an idea a the type a people dem work together to carry out this research, listen to the acknowledgements. Put it up on your screen. We would like to thank the following people for their help. Richard Weisskoff, PhD, not little YouTuber, but PhD, that's professor. Anthony Harriott, PhD. Maria Elena Villar, MPH. I mean, this individual is so bright, and dem brain work so fast that dem actually put miles per hour after dem name. Fun and joke aside, the MPH means Master of Public Health. Deb Azrael, PhD, Matthew Miller, MD, MPH. When you see a whole heap of letter. Dem also thank the JCF for providing the stats. Harvard Injury Control Research Center. We don't know. But you can see on your screen, right, these are very highly educated people, people who went to school, people who can read and write, and as you can see, have all the titles one could ever need. Now, here is the abstract. The aim of the study was to create a profile of Jamaican homicide victims and to describe the circumstances, motives, and the weapons used in homicide incidents. In the same abstract, it goes on to mention that the majority of homicide victims were male, over 89%. Hold on, hold on, maybe that's a typo. That must be a typo. The majority of homicide victims were male, over 89%, let's call it 90%. Wait, so you're telling me that 90% of homicide victims are male? Coulda fooled me. I mean, I've never seen no Stop the Violence Against Men campaign. Further on down here so, it mention seh Jamaica has a high and rising rate of homicide. Remember, this is covering the period 1998 to 2002. So they mention seh Jamaica has a high and rising rate of homicide. In 1970, the homicide rate was 8.1 per 100,000. By 2002, it had risen, right, to 40 per 100,000. Jamaica now has the world's third highest homicide rate behind South Africa and Colombia. Even in 2002, Jamaica was a top five murder rate country. Let me repeat that. People who seh the country a get out of hand. In 2002, 20 years ago, Jamaica had the third highest murder rate in the world. The countries that were above Jamaica, South Africa and Colombia, are now far below Jamaica. So dem drop off a di top five, and Jamaica gone further up inna di top five. And yuh can go and check this out fi yuhself if yuh are so interested. Obviously, if mi was fi read everything, di video woulda 2 hours long. So, mek wi move to methods. Detailed information from 1998 to 2002 was obtained from the JCF. Right? What a big word deh. Disaggregated police records are not in the public domain, but were made available to the authors. In other words, di public just get di very broad data, right? 1,500 murders, 1,300 murders, 100 murders over here so, 50 murders over here so. They are saying that dem get di data supplied by JCF and it get bruk dung. Dem can separate it based pon this and separate it based pon that. Very interesting. And this was supplied to the authors. Remember, these people are very important people. They're not YouTubers. If dem ask JCF for the data, JCF, according to this, sound like dem seh, "Here you go. Here you go, Mr. Miles per hour. Here you go, Mrs. Kilometers per hour." So dem get di data. Right? So, now give dem di results of dem find, and then mi a go tell unu di key points dem weh dem tek weh from this. Right? The main motive, the two main motives of homicide were disputes and reprisals. Now, memba earlier when time I told unu seh 89% of murder victims were males, here dem break it dung even further. For 15 to 44 year olds, the rate of homicide for males was 121 per 100,000, almost 10 times the rate for females. We know that men kill men way more than they kill women, right? Regardless of the reasons. When it comes down to the numbers, men simply kill other men way more. You probably don't know this. This is news to you. Di first time I said this, people message mi, "Dat can't right." Well, here you go. Right. Clearly, I make up mi numbers dem, but these people are not making it up because these people are actually educated. So as you can see, right, the rate of homicide for males is 10 times higher, right, than for females. This was the case even all the way back in 2002, right? 1998, 2002. So what about the motives? Well, listen up closely. The two main motives of homicide were disputes, 29%, and reprisals, 30%. In other words, 59%, let's call it 60%, of all murders during the period 1998 to 2002, right, were because of, one, disputes, and two, reprisals. They mention seh drug or gang-related activities were the third motive, accounting for 20%, followed by robbery, 14%. Interesting. Yuh see, now when time JCF release data, dem seh gang-related. But di way how dem break it dung yah so is better in my opinion, because what does gang-related mean? For example, wah gwaan wid Mark and Wassy dem, like Mark and Boxer and Wassy dem inna Spanish Town? Dat would get put under gang-related. But even gang-related can be broken down even further to disputes and reprisals. So I prefer the way dem break it dung yah so. But as the research say, disaggregated data is not available to the public. So dem get it bruk dung even further than just basic gang-related. It seh the implements most commonly used in murders were guns, 66%, followed by knives, 19%, and machetes or ice picks, 6%. It goes on to state, guns are overwhelmingly used in gang and drug-related homicides, 94% of dem deh. When it comes down to reprisals, 86% of those, right, were settled with guns. When it comes down to robbery murders, 76% of those, right, gun dem use. On the other hand, the knife was used in 48% of dispute-related homicides. Double the rate of gun use. Again, this should make sense to unu. Man and man a argue. Who yuh? Yuh cyaan tell mi nutten. Man tell man go suck dem madda. Man fly dem ratchet and stab dem and kill dem. So when yuh see seh di dispute dem, right, 48% of di dispute-related homicides in this time period a knife dem use kill. So some a dem war yah start off wid a knife, as in somebody stab somebody, but when it come down to di reprisals, 86% of di time, di man dem come back wid gun. Now, listen to this part. This come from di discussion. Jamaica has had a rapidly rising homicide rate for over 30 years. Over time, Jamaica has developed a culture of violence. Listen to this. In 2002, there were many more people killed in disputes than there were killed in all homicides in 1970. Let me repeat that. In 2002, there were many more people killed in disputes alone, right, than people who were killed in all homicides in 1970. Remember, in 1970, Jamaica's population was well over a million. Well over 1.5 million at that. Now, yuh know mi always seh, a somebody haffi dead back and yuh can't catch Quaco, yuh catch him shut. Those are the mindsets, those are the attitudes that actually help to push Jamaica's murder rate over the top. Listen to what your favorite scholars say. Check this out. Reprisal killings perpetuate violence. Many of these are revenge murders for previous murders. A saying in Jamaica is, and I quote, "If you can't catch Harry, you catch his shirt." Now, this is hilarious. This is how yuh know a foreigners write this. Again, yuh know, yuh have the Harvard people dem and the scholars dem and dem a try understand. Right? The actual saying, right, Mr. Harvard scholar, Mr. PhD, right, at least the saying what we have now is, "If yuh can't catch Quaco, yuh catch him shut." Right? Now, I guess "If you can't catch Harry, you catch his shirt" is the more upscale version, but the one weh mi know is, "If yuh can't catch Quaco, yuh catch him shut." In other words, and this is what dem a seh, again, these are not my words, right? These are the words of people actually educated. In other words, if we cannot exact retribution against the right person, then hurt the nearest person related to him. This makes retribution easy, increasing the likelihood of continued killings. Reprisal killings accounted for far more deaths in 2002 than all homicides in 1970. So now we see seh dispute killings account for more murders than all of 1970, and reprisal killings account for more deaths than all of 1970. Dem seh a national peace education curriculum could be developed. Right? Dem go on fi mention seh, right, that, yuh know, we can teach conflict resolution skills in schools. Here's the thing. It's been done and done and done. Right now, it might as well be Dunn's River. We've had various programs trying to bring peace in our schools and teaching youth conflict resolution at schools and all dem thing deh. The problem is the dominant culture overpowers dem type of program. What, unu forget PALS? Peace and Love in Schools? How long unu a hear bout PALS? Unu nuh see the billboards dem all over the place? Live good, work it out, talk it out, all kind of billboards. Billboards, no youth nuh business bout no billboard. Yuh think bigger crime business bout no billboard? Or no Peace and Love in Schools? The dominant culture is, if a bwoy diss mi, him a go dead. And if yuh back down, then yuh a softas. Jamaican youths do not idolize guidance counselors. They don't idolize teachers. Yes, some teachers build a connection with some youth, right, and the youth rate him teacher and dem thing deh. But the dominant culture, the youth dem waan walk up and down pon the streets. They're not emulating dem guidance counselors and dem teachers. What yuh think when time the argument of social responsibility come up? And we seh, yo, when yuh realize seh a you the youth dem idolize, a you the youth dem waan be like? People are not influenced by quote unquote nobodies. They're influenced by people who they deem to be successful, people who they would want to be like. So dem things yah weh dem a seh Jamaica need fi bring inna schools, that's fine and everything, sure. But guess what? The actual youth dem weh a bad, the actual youth dem a buss gun and waan kill people, or on the verge of going on the conveyor belt. Dem nuh look up to no guidance counselor. Dem nuh look up to no teacher. The words of no teacher nuh shape dem. Anyway, let me get to the key points to take out from this. And it's on your screen right now. In Jamaica, there's a higher risk for being killed because of a dispute or reprisal than a robbery or slash drug slash gang activity. And again, remember, this is from the period 1998, 2002. Every time I see them put drug, them put gangster diet. So I'm assuming they're talking about a traditional, you know, Diet Coke funded gang, right? Like a smaller version of wah gwaan a Mexico, the cartel them. Next thing, males between 15 to 44 years are at a high risk for being victims of homicide. We know this to be a fact, but as I've said, nobody cares about men. Men are like diapers, disposable. Who cares? Cannon fodder. On to the next. The next thing they mention, the gun is the main weapon used in homicides, but the knife is used in nearly half of all dispute-related homicides. So when the real gang war start, a gun dem a use, but the initial, right, dispute, almost half of the time dem, a somebody stab somebody and kill dem. Here's the next part right now. Violence has become the norm for dispute resolution, and Jamaica has developed a culture of violence. Interesting. That word, culture. The final key point I'm taking from this, the final key point, all of these experts, right, PhD, PhD, MPH, MD, MPH, right, Harvard, and all them thing there. The final thing dem take is strategies for promoting a culture of peace are needed in Jamaica. Culture, that word culture again is interesting, isn't it? Culture, where have I heard that? Where have I heard this whole culture thing before? But mi go back and see if dem seh, give youths dem more money. Hold on. Let me see. Key points. No, I don't see give youths dem more money. I don't see if youths dem did have money, dem money keep. Interesting. Culture of violence. Reprisal, disputes. Mi tell yuh already seh, somebody haffi dead back is a cultural attitude that does not care about any kind of economic conditions. This is why, even when man mek money and get rich and lef di garrison, and if him gone a foreign, him send back money fi kill man. This is why the slightest of conflict, the slightest disagreement can escalate to somebody getting stabbed and killed. Because a boy diss mi. No man nuh want to be seen as the one weh a tek diss. These are cultural attitudes. If yuh cyaan ketch Quaco, yuh ketch him shirt. It's a cultural attitude. Now, check this out. Mi realize seh most a di murders dem back then was taking place inna Kingston, Saint Andrew, Saint Catherine and place. Mi decide seh, let mi look pan Westmoreland. Because Westmoreland was never traditionally no bad man place. In 2001, Westmoreland had 41 murders. In 2000, Westmoreland had 19 murders. One nine. Look upon the screen now. Look at Westmoreland now. A place that had 19 murders in 2000, just 20 odd years later, look upon Westmoreland now. So I thought to myself, hold on. That mean seh in 2000, when Westmoreland did have 19 murders, and in 2001, when it jump to 41 murders, the simpleton of that era would have been saying, that a nuh nothing. Weh yuh nuh talk bout other place, yuh a gwaan like seh Westmoreland don't have crime. Weh yuh nuh talk bout, yuh a gwaan like seh murders nuh going up, yuh a gwaan like seh, you know, the same simpletons that exist today. Yuh have a parish with 19 murders that jump to 41 murders, and somebody shoulda seh, hold on, stop this now. Hold on, mek we act now. Hold on, let's be decisive now. But weh dem seh? Yo, yuh a gwaan like seh a Westmoreland alone. Weh yuh a talk bout? That's probably what they said, I can imagine. Look at Westmoreland now. So, I thought to myself, then if Westmoreland had 19 murders in 2000, let me see how much parish in Jamaica have 19 murders now. How much parish could potentially be a Westmoreland in 20 years? With the exception of Portland, every division we are seeing on your screen right now, right, could potentially become a Westmoreland in 20 years. Every single one except Portland. Do you know how I came to that conclusion? Because Westmoreland had 19 murders 20 years ago. 19 murders would be considered a good year for most divisions now. But 20 odd years later, just 22 years later, Westmoreland went from 19 murders to top three, top four in the entire country. So what is to say that somewhere like Saint Thomas, somewhere like Saint Mary, that have whole heap more than 19, won't become a next Westmoreland? What is to say in 20 years' time, 15 years' time, dem parish deh, dem division deh, don't have 100, 150 murders? You see, what the simpleton will tell us is that can't happen. That can't happen to Saint Thomas. That can't happen to this and that can't happen to that. That's what they said about Westmoreland. And look at Westmoreland now. The genius minds back then said, 19 a nuh nothing major. Westmoreland can't end up like Town. Westmoreland can't end up like Saint Catherine. Look at Westmoreland now. So how we know Saint Mary don't end up like Westmoreland in 20 years' time? How we know Saint Thomas don't end up like Westmoreland in 20 years' time? This is why you nip it in the bud from early. This is why you tackle the dog when it's a puppy. You don't wait until it become a full-grown Doberman pinscher. You don't wait until it become a full-grown pit bull. And now you want to tackle the dog? Westmoreland was a puppy in 2000. So now unu see when time I tell unu seh people of Portland, don't get too comfortable. People of Saint Mary, don't get too comfortable. Protect unu parish. Protect unu community. Let me give unu a real life case study that match with this study carried out by your favorite foreign experts dem. The same Spanish Town dispute between Mark and Boxer and Wassy dem. Unu remember how that start? It was a dispute over car in a road. Man start tell man seh, "Yuh a nuh bad man, yuh a nuh real don, who yuh, yuh a nuh nobody yah so." That interaction triggered off a chain of events that led to over a dozen people losing dem life. Mi don't even know the total figure, but mi know seh a more than a dozen. Right, because I've covered more than a dozen. A dispute over car in a road. So unu see where the research talk about dispute. Now, the reprisal, as dem seh, if you can't catch Harry, you catch him shirt. Mark, Wassy and Boxer and all dem a war, and what dem start do? Kill each other's father. Kill each other's friend. Kill each other's cousin. So there is your case study. A dispute, a minor dispute, led to first killing. From first killing, pure reprisals, man a dead, man a dead, man a dead. Next thing you know, at one point, even SOE haffi drop over an argument about car in a road. What were they disputing? What were they arguing over? Who badder than who? Yuh a nuh bad man. Yuh can't tell mi nothing. Who yuh? Yuh just that bad wid it. When Mark, Boxer and Wassy dem a war, were they fighting, right, over scarce resources, so as to nuh dead from malnutrition? Didn't Boxer recruit the services of King's Counsel? I mean, clearly that's what people who are dying of hunger do when dem get in a trouble. All dem guns dem a fire, all dem links dem have, left the country, go yah so, go yah so. Interesting. This is a cultural issue, not an economic one. Jamaicans who know seh the place where dem come from did poor and peaceful for how long, sit down and make so-called experts tell dem seh a poverty a cause all this. When you live in a country where these words is a diss, you know the issue is cultural. Which words? I quote, "You a nuh bad man." In Irie man, if two people a argue, and one of dem seh, "You a nuh gunman, you a nuh bad man," that is a diss. You see, in many countries across the world, "You a criminal" is the diss. "You a bad man" is the diss. But in Irie man, "You a nuh bad man" is the diss. I wonder if unu a listen to mi. Let me say that one more time. In many cultures around the world, "You a criminal" is a diss. In Irie man, "You a nuh criminal" is the diss. It's a cultural thing. Anyway, Patreon Squad, big up unu self. Yeah, yeah, yuh done know, more life. Vulture Squad, stay circling. Bless.